কইয়ার ছোটবেলার শবে বরাত কার কিলা আছিল, আমার খান কিলা আছিল, অখান লইয়াউ আজকে গফ করমু। আসসালামু আলাইকুম, everyone and welcome back to my channel। আমি রেহানা আপনারার মাঝে আজকের একটা নতুন ভিডিও লই আইছি। আশা করি আপনারা সব ভালা আছইন। আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহর রহমতে আমি এখন পর্যন্ত বেশ ভালা আছি। আজকে গফ করমু ছোটবেলার শবে বরাত আমার কিলা আছিল। আমার ছোটবেলার শবে বরাত আছিল, মোমবাতি আগরবাতি না অইলে শবে বরাত অয় না। গরুর মাংস দিয়া শবে বরাতর রাত্রে ভাত না খাইলে শবে বরাত অয় না। ইখান খুব ভালা করি বুঝতাম। আর কইত্রানি গো ভাই বইন অকল, আসরর অক্ত যখন অইতো, তখন খুব মজার গফ আছে। আসরর অক্ত অওয়া পরে এদিন আসরর নামাজও পড়তাম, মাশাআল্লাহ। তখন বুঝতাম আসরর নামাজ না পড়লে শবে বরাত অইতো না। এর বাদে শবে বরাতো শয়তান বান্দা থাকতা। অতা লইয়াউ আইজ গফ করমু আপনারার লগে। আসরর নামাজ শেষে বায়না ধরতাম মোমবাতি আগরবাতি অগুন আমরার আতো দিলাইতা। আম্মার লগে যত মাইর, যত কান্দাকাটি করতাম, শবে বরাতর সন্ধ্যার পরেউ আর কি শবে বরাত লাগি যাইতো, আমি জানতাম। আমরা, আমার এইজর যারা সবে, আমরা সবে জানতাম। তখন আসরর নামাজ শেষে শবে বরাতর কিতা একটা আনাগুনা, মসজিদো পড়াশুনা, আসরর নামাজ পড়িয়াউ যাইতাম গিয়া বান্ধবিন্তর বাড়ি। নামাজ শেষে যাওয়ার কারণ অইলো গি, মাগরিব লাগিয়া আইবো খালি আর আমরা রেডি অইযিতাম। কই কই ফাঁকানি যায়। এদিন তো আর শয়তান বান্দা, সব জাগাত যাওয়া যাইতো। যে যে যার বাড়িত যাও, ফাঁকানিত, মসজিদো যাও, সেই সময় ফাঁকানিউ বুঝতাম বেশি। তারপরে কেউরর বাড়িত গেলে আবার ফিরনি টিরনি দিতা, সেমাই উমাই, অতাও খাইতাম। তো আসরর নামাজ শেষ করিয়া বান্ধবিন্তর গেছে পরামর্শর লাগি যাইতাম গিয়া, যেন তোর লাগি কয়টা তোর বাপে আনছইন আগরবাতির প্যাকেট আর মোমবাতির, আমার আনছইন অটা। এখন আমার যুদি কম অইযায়, তে আবার যে গুছা উঠিতো, তারার বেশি, আমার তো আগরবাতি মোমবাতি কম। ইকটাও কুনু সুরত গুছাইয়া গাছাইয়া কিমান সমাধান করিলাই। পরে অইলো গি শয়তান বান্দা, কানো কানো ফাঁকানি যায়। পরামর্শ করিয়া গো, ও ভাই বইন অকল, বান্ধবিয়ে কইতা অমুক জাগাত, আমরা কইতাম আচ্ছা অমুক জাগাত। অলা করি করি ফাঁকানির একটা সুন্দর আগে থাকি প্রিপারেশন নিতাম গিয়া। পরে মাগরিব অইলো, আর তো রান্দা বাড়ার ঘ্রাণ, শবে বরাতর রান্দা বাড়া চলের, গরুর মাংস এখানো, মুরগর মাংস এখানো, রান্দা বাড়াও হি সময় একটু বেশি বুঝতাম। রান্দা বাড়া সবতা চলের, ঘরো আম্মা রান্দিত্রা, আর বান্ধবী অকলেও আইজ খাইতা। এনর বাড়ি হেইন খাইতাম, হেনর বাড়ি হেইন খাইতাম, আমার বাড়ি আমার বান্ধবী খাইবা, লগর যাইন তাইন আর কি। আমিও তান তানর বাড়ি অতা অতা খাইমু, ই একটা ফুর্তি। এখন আর ইতা ফুর্তি দেখা মজা লাগে না। আর যদিও সময়র লগে লগে আমরাও বুড়া অইগেছি, ধরিলাক্কা, ইতা তো আর এখন ইয়ে অয় না। তো শবে বরাতর মেইন ইয়ে অইলো গিয়া, শবে বরাতর রাইত শয়তান বান্দা থাকইন। আমরা যাইতাম গিয়া, আমরার ফরেস্ট অফিস এখান আছে, ইনো আমরা যাইতাম গিয়া, ও দূরই দূরই, কিতা লগর তারার বাড়িত। ইখান তা কিতা লাগি বুঝতাম আমি, আইজও জানি না যে শয়তান বান্দা। গফ শুনিয়া আসলে বড় অইছি তো, ছোটবেলা থাকি অখানউ হুনছি যে শয়তান বান্দা থাকইন। তো আমরাও জানতাম শয়তান বান্দা থাকইন। তারপরে আর একটা সুন্দর ইয়ে অইলো গিয়া, এদিন কিতা লাগিয়া গরুর মাংস দি ভাত না খাইলে আমি বুঝতাম শবে বরাত অইতো না, ফিরনি উন্নি না বানাইলে আর কি সেমাই। এর বাদে তো গেলায় মসজিদো সন্ধ্যার পরে। সন্ধ্যার আজান অইলো খালি মাগরিবর আর কি। আজান শেষে এখন আমরা ইয়ে করিলাম, রেডি অইগেলাম। আগরবাতি, মোমবাতি ছাড়া তো শবে বরাত অইতোউ না। ইগুন জ্বালানি, ইগুন প্রত্যেকটা ঘর রুমে রুমে জ্বালাইয়া দেওয়া, দরজার বায় হারাইয়া থইলায় আগরবাতিরে। তারপরে অইলো গিয়া প্রত্যেকটা ঘরর দরজা খুলা রাখতে অইবো, কারণ ফেরেস্তা আইয়া ঢুকতা, ইখান ভালা বুঝতাম। এর বাদে যতউ আন্দাইর রাইত অউক না কেনে, শয়তান বান্দা এর লাগি মুটেও ডরাইতাম না। শয়তান বান্দা এখন ফাঁকানিত যাওয়া শুরু, মসজিদো গেলায় পয়লা, পড়িলা উড়িলা, অত পড়াশুনাও এক সময়, সেই সময় অইতো আর কি, আমার সময়। যদিও এখন আইজ থাকি 25 বছর আগর কথা কইয়ার, কারণ আইজ থাকি 25 বছর আগে ধরিলাক্কা, শবে বরাতর গল্পটা আর কি আমি আপনারারে কইয়ার। যদিও আমার বয়স 25 নায়, আরো অনেক বেশি আর কি। আপনারা আবার কমেন্ট বক্সো আইয়া কইবা, "এ, তান বয়স 25 বুঝা যার।" না, আমার 25 নায়, আরো অনেক বেশি। কিন্তু আমি ওখান কইতাম চাইয়ার, আমি গফ করিয়ার যে হি সময় ধরিলাক্কা আমি 5 বছরর আছলাম। তো হি সময় তো পুরা শবে বরাত ইয়ে করিয়ার বুঝিয়ার, আমার তো মনো আছে আমি হি সময় কিতা করছি শবে বরাতর সময়। তো ওখানও কইতাম চাইয়ার, ফাকানিত যাওয়ার বিষয়টা খুব ইন্টারেস্ট আছিল আর কি। শয়তান বান্দা, যে কোনো জাগাত যাওয়া যাইতো। শয়তান ডরাইতাম, হাফ, বিচ্ছু, ওতা সবতা বান্দা। পশু পাখি আমরা তো হেউ ভয় পাই না, কিন্তু ভয়ঙ্কর কিছু প্রাণী তারারে তো ভয় পাই। তে তারা বান্দা। ওখানউ বুঝতাম, তারা তো বান্দা, তে আর ডর লাগতো না, ভয় লাগতো না। মসজিদর পড়া শেষে একটা আয়োজন অইতো শিন্নির, বারে কিতা মসজিদর উঠানো পাক করা অইতো, বিরিয়ানি অউক আর ভুনা খিচুড়ি, ও দুইটাউ, আর তুষা শিন্নিও থাকতো। ওই সময় এক জোড়া তুষা শিন্নিও কেউ মানে দিলে বাটিতা আনি লাইন ধরাইয়া বাইচ্চাইনতরে দিতা। তুষা শিন্নিও যে মজা লাগতো, এখন যদিও খাই না। তো হি সময় তুষা শিন্নিও বাট লইতাম, তার বাদে তো মাঝরাইত পড়াশোনা জিকির অইতো গো, জিকির সিকির শেষে দিলা বিরিয়ানি আর নায় ভুনা খিচুড়ি, নাইলে তো মানে প্যাকেটো থাকতো, সাইরানি যে ব্যাগ এখন কইন, সাইরানি ব্যাগর মাঝে থাকতো বিরিয়ানি। ইস, ইগুন যে অত মজা, ইগুন লইয়া কি ফুর্তিতে বাড়িত আইলে, আইয়া থইয়া ঘুমাও না রে কইতা মাইতায়, কইতাম না, ঘুমানির এখনো টাইম অইছে না, ফাকানির বাকি রইছে। কারণ শয়তান বান্দা, সাপ বান্দা, আমরা কোনোখানো বো গেছি না। ইতা বান্দা যেহেতু ডর নাই, মসজিদে আর বাড়িয়ে, মসজিদে আর বাড়িয়ে দৌড়াইতাম। পরে তো ফাকানি স্টার্ট অইলো, ফাকানিত বার অই গেলাম গিয়া। তো ফাকানিত বারনির ইয়ে অইলো গিয়া, শয়তান বান্দা, আমরা তো এখন চক্কর দিমু। ও বাড়ি, তার বাদে ও বাড়ি গেলে তো তারা খানির দিলা। যত ছোট থাকি না কেনে, আমরা তো ফাকানিত গেছি, আমার লগর বান্ধবী অকলর মা অকলে তো অবশ্যই আমরা নাস্তা দিতা। ইতা যে মজা করি খাইতাম, যে মজা লাগতো। তো চিন্তা করিয়ার এখন বইয়া বইয়া শবে বরাত আইছে। ই মনর মাঝে পড়াশোনা ঠিক আছে আমরা করি, নামাজ কালাম তো সব সময়উ পড়তাম, মুসলিম হিসাবে পাঁচ ওয়াক্ত নামাজ তো আমরার অইলো গি ফরজ। তো নামাজ, হি মনর এখন যে হি ফুর্তি, হি অত খুশি লাগতো শবে বরাত আইলে। তারপরে আমার আম্মা তারা দেখতাম, আমরাও লগে হেল্প করতাম। একেবারে ঘরর শবে বরাতর আগে ঘরর চুঙ্গা, বেড়ি, তাড়ু, দজি সবতা মাঞ্জিতা পুরকিত নিয়া। ই একটা আয়োজন শবে বরাতর আগে, ই একটা প্রিপারেশন থাকতো যে আমরা শবে বরাতর দুই একদিন আগে সবতা গুছাইলিমু। তো ওখানও চিন্তা করি যে ইতা আর নাই, এখন তো বেছিনো বা ইবায় আমরাও বালা ধইলাই, ক্লিন করিলাই, তে চুঙ্গা বেড়ি তো আর ধই না, মিছা মাতিয়া তো কোনো লাভ নাই। চুঙ্গা বেড়ি তো আর তে হি সময় চুঙ্গা লইয়াও যাইতাম কি, বান্ধবীরে কইতাম, "তোমরাও বারো, আমিও বারোইয়ার, চুঙ্গা বেড়ি ইতা ধোয়া লাগবো গো, শবে বরাত আইছে।" তো এই একটা মজাও লাগতো, ফুর্তিও লাগতো। তো ওখানও কইতাম চাইয়ার, আগর তো আর কিচ্ছু নাই, সময়র লগে লগে আমরাও পাল্টি গেছি, সময়র লগে লগে হাদিসও কততা, হ্যাঁ, এখনকু শবে বরাতর সময় রোজা রাখলেও কইন যেন শবে বরাতর কোনো রোজা তো নাই, বাট আমরা তো শবে বরাতর রোজা কইয়া রাখিয়ার না, এমনে রোজা রাখা যায়, হ্যাঁ। তো কত রোজা খলল জলল অয়, তাতে রোজা রাখলে বাইদি গিয়া আল্লাহ একটু না নেকি দিলা পূরণ অইলো খানো। আমি যে খুব ইবাদতি করি তা কিন্তু না, তারপরেও কি কইতাম চাইয়ার, রোজা কিন্তু শবে বরাতর সময় আমরাও রাখি। আর আমি এমনেও আলহামদুলিল্লাহ বৃহস্পতি শুক্র প্রায় রাখতাম, বা বৃহস্পতি রাখতাম, ওলা আর কি, বা সোমবারে। রোজার তো টাইম টেবুল নাই, রোজা তো যে কোনো সময় রাখা যায়, যে কোনো দিন পাক পবিত্র নিজে থাকলে। তো আমার এখনো মনো অয় খুব বেশি যে ছোটবেলার শবে বরাত আমার আছিল ওলা। ভালা থাকবা, দেখা অইব আগামী ভিডিওত। আসসালামু আলাইকুম।